کاک ئیدریس، من چشی تر ژنەفتم وە بانە تو مسەحەرچیت. مسەحەرچیم، ئا شەوانە دەمە دەوڵ خەڵکی ئەڵستم ئەرا پاشیەو، ئەرا سحور، سحور. چوین وشیدەی؟ ئا، دوو نەوعە، یەکی وە کوردیەو وشمەی، یەکی وە عەرەبیەو. ئی کوردیەگە چوینە؟ یەکیان وە کوردیەو، دەمە دەوڵەگە وشم پاشیەو، پاشیەو، ڕەحمەت لە دایکتان هەڵسن بۆ پاشیەو، ڕەحمەت لە باوکتان هەڵسن بۆ پاشیەو. مەردم خوەشی کەن ڕادیان؟ ئا، نا، بالعکس گشتیان حەز کەن. ئەیەکە تریش وە عەرەبیەو، سحور، سحور، اصحى يا نايم، وحد الدايم، ئەولوا، یعنی. ئا. یعنی خوەی چش تراثیەو خوەشە. طبعاً، طبعاً، طبعاً. خانەقین وە چی لە خوەشە؟ خانەقین وە چی لە خوەشە؟ وە قەناتەگەدانە، وە ئیوە، یعنی خانەقین، طبعاً، ئا وەڵا. تراث. فرە چش ژنەفتمە باشە، دەنگدیش خوەشە. ئا. ئێرە چشتی ناکەی را خۆت برەسیدن، یعنی مەسەلەن؟ وەڵا، ئیمە ئەو دەعمە نێریمن لە خانەقین، یعنی، مع الأسف. لە مەقامات سەرت بوودە؟ ئا. چ را تو بیشم؟ من مەقامات ناوشم، لەبەرەی ڕەمەضانە گوناحە، یەکی لەبان ڕەمەضان ڕادوشم. مرحبا، مرحبا، يا شهر رمضان، مرحبا، مرحبا، يا شهر التسابيح والتراويح، مرحبا. ما شاء الله.